Bonjorn. Ò, e ben, paure. E me gardi la boneta perdequé, la berreta, perque bon, plòu, bèi. Aurem una prima asagada. Aprèp aquela secada qu'avèm aguda, e sabes que las plantas, coma los plantons aquí, començava de tirar la lenga, eh? Bon, plòu. E pòdi parlar de sason, belèu? Bon, siam a la prima, non? Ne sabi quicòm, perque soi nascut lo primièr jorn de la prima. E a la prima, lo monde espèra las irondas. Las irondas que mai d'una persona dison las irondèlas. Aquò es l'influéncia del francés. Totjorn el. E donc las irondas, bon, n'i a mai d'una mena, n'i a mai d'una espècia. E se disèm una irondèla o un irondèl, aquò vòl dire que parlam dels pichons. El o ela es un diminutiu, d'acòrdi? Donc vau parlar de las irondas. Las irondas, aicí, al país, n'i a, anam dire, de quatre menas. Dins l'Avairon n'i a cinc, mès bon. La mai, cossí dire, la mai espandida, la que lo monde coneis mai, es l'ironda rustica. La qu'anisa dins los estables, o, per exemple, al País Bas, n'i a qu'anisa dins los ostals, coma al Marròc, coma dins los païses mediterranèus. Aquela ironda, quand demandan a qualqu'un la color de las irondas, tot lo monde te ditz: « Ò, negre e blanc. » Ben non, as vist que las irondas avián, aquela ironda rustica a puslèu de blau sul dessús e un pauc de ros en dessós e subretot la garganta qu'es rossa, plan rossa. E aquela ironda es en baissa, belèu, de mai de 80% de la populacion, donc subretot en 2010, ont es que i agèt un problèma de noiridura, èran arribadas e avián pondut e i agèt pas d'insèctes fins al 15 de julhet. Donc n'i a fòrças que moriguèron. Donc los estables que seguissiái, un èra passat de uèit coples a dos, l'autre de 17 coples a tres, e totjorn aital dins totis los estables. E pensavi qu'èra pas que aicí, a la montanha tarnesa, mès non, èra dins França tota. Donc i agèt una baissa extraordinària de la populacion. E donc aquela ironda rustica normalament arriba al mes de març. Normalament aicí, alors, totjorn çò mème, totas arriban pas en mème temps. Los primièrs, disi los perque son los mascles qu'arriban primièr. E n'i a qu'arriban a la debuta de març, eh? Bon, enfin, aicí, puslèu a la fin de març. Ensaja de tornar trapar lo nis ont es que èra l'an passat, qu'ocupava l'an passat, e espèra las femèlas. Alors, de còps que i a, quand son mai d'un cople, los mascles aquí se baton un pauc per ocupar, per èsser lo mai fòrt e ocupar lo nis que lor sembla lo mai confortable. E donc aquel aucèl que, cossí dire, i a, dempuèi la debuta, dempuèi, sai pas, que l'òme es sus la tèrra, aquel aucèl a entretengut de bonas relacions. Belèu perdequé anisa dins los estables, al contacte de l'òme. E tanben belèu per una legenda que ditz que l'ironda a amagat Jèsus e sa maire dins un camp de blat a una epòca, quand fugissián en Egipte. E belèu tot aquò conta dins le, cossí dire, dins l'èime occitan e dins la relacion que i a totjorn entretenguda entre l'aucèl, aquel aucèl e l'òme. E donc aquel aucèl fa doas nisadas per an, normalament la primièra amb cinc aucelons, irondons o irondets o irondèls, e la segonda de tres. Mès aquò's una mejana, òm pòt trapar de còps que i a de nisadas amb sièis pichons, o d'autres amb pas que dos. Cal pensar qu'aquel aucèl es un aucèl migrator, donc se'n va passar l'ivèrn en Africa, en Africa negra, anam dire, se se pòt dire ara, sai pas. Mès donc, al delà del Sahara, del desèrt, e donc, quand torna, cossí dire, passa mai de temps en Africa que non pas en Euròpa. Donc, los tractaments que i a sovent per avion pendent l'ivèrn, alà, de còps que i a, aflaquís la populacion. E una annada, per exemple, i agèt fòrça de tractaments, coma se fau per avion, sovent, los aucèls ne prenon mai tròp. E quand son arribadas aquela annada, los uòus n'i agèt un pauc mens e n'i a la mitat, mai de la mitat èra blanc, enfin, èra empoisonats. Alòrs, es un aucèl que arriba, coma v'ai dit, aquí al mes de març e que partís al mes de setembre, de còps que i a d'octobre. Mès n'i a que partisson pus lèu. E los joves, per exemple, de la primièra nisada, se'n vau de còps que i a a la fin del mes d'agost. Mès bon. E sovent partisson pas d'un còp, es a dire que se recampan, las populacions aquí d'una region se recampan e passan la nèit dins las rauselièiras del País Bas, per exemple. De tot biais, se'n vau, migran de jorn. Donc, lo ser se pausan e dormisson dins d'arbres o dins de rauselièiras. Donc, alòrs, i a una legenda que vòl que, quand es en Africa, manja de pebre. Bon, i a tanben de dichs que dis Rosalí, Rosalí, perque un pauc coma l'agaça disen Margòt, per l'ironda rustica disen Rosalí. Rosalí, Rosalí. I a pas de pebre, i a pas de pebre, mais ça, c'est un peu, es un pauc lo, cossí dire, un mimologisme, es a dire que lo monde a mes sus lo cant de l'aucèl de frasas. E coma i a, s'acaba aital, e donc i an mes pebre, i a pas de pebre. Benlèu es un mescladís entre la legenda e l'onomatopèa. Vaquí. Donc, aquò es l'ironda rustica. N'i a un autre que disen l'ironda de vila, pas un ironda fòla, un ironda de vila, donc, perque anisa pus lèu dins las vilas o los vilatges, mès totjorn contra los ostals. Enfin, totjorn. Pas totjorn, perque i a d'endreches ont es qu'anisa dins de bauces, per exemple, dins la val d'Òlt, i a d'endreches aquí ont es que i a de bauces calcaris e ont es qu'anisa aquel ironda. Qu'es un pauc mai pichona e qu'a las patas emplumadas juscas a las onglas. E aquela es, cossí dire, a pas de ros a la garganta. Vaquí. Alòrs, a Castras, per exemple, n'i aviá pertot, avant, dins cada carrièira, n'i a pas mai. Ne demòra qualques coples dins lo barri de Visèus, mès per de qué, an la ribièira, an la, enfin, l'Agot e lo parc de Gorjada aquí a costat, e pòdon caçar, mès si que non, la pollucion, toti los nises son partits, aquí n'i a pas mai. N'i aviá pertot, n'i aviá dins la carrièira de l'avenguda d'Estrasborg, n'i aviá dins la carrièira Sant Jan, n'i aviá un pauc pertot. Mès es la mèma causa per totas las vilas, a desaparegut. E probablament per de problèmas de pollucion. E tanben cal dire que abans, cada ostal, amai a Castras, per exemple, dins de barris, per exemple, coma Sant Jan, cadun aviá un òrt. E donc las irondas podián caçar al dessús dels òrts lo matin, mès la civilizacion a cambiat, es a dire que lo monde a començat de metre de grilhatges pertot, a bastir d'ostalets, e donc, i a pas mai de, cossí dire, de plaça per dire de caçar, e puèi i a de mens en mens d'insèctes, es aquò, i a de mens en mens de noiridura, donc, aquí. Ai pas parlat del nis, mès l'ironda rustica fa un nis en forma de copa. E mentre que l'ironda de vila fa un nis completament tampat e levat un pichon trauc per que i a dintre per aquí. E un trauc que sovent es pro pichon per que los passerats i pòscan pas dintrar, perque los passerats ensajan de prene l'ostal a las irondas quand pòdon. Es a dire que on i pensa pas, mès per exemple, un ironda per anisar a besonh d'un nis, normal. E aquel nis es fach amé de tèrra, e cal trapar de tèrra, cal trapar de fanga. Alara, l'ironda de rustica trapa de fanga e de fems, donc es per aquò que sovent es dins lo campèstre, e mentre que la de vila fa pas qu'amé de fanga. Donc cal trapar de fanga, e per trapar de fanga, e ben, ben complicat, perque tot es enquitranat o cimentat, e donc sovent manca de material. E mai d'aquò, i a d'endrechs, coma al País Bas, i a de còps que i a una secada terrible que fa que i a pas de fanga. Donc pòdon pas bastir. E bon, es un problèma, lo material. E cal que aquel material, sufís pas de trapar de tèrra e de fanga, cal que i age pro d'argila dedins e de grans de sable per dire de que se mantenga lo nis, si que non tomba. Çò que se passava a Vabre, a un moment donat, las irondas i aviá pas mai de, cossí dire, de sompas, o de sampas, c'est-à-dire de flacas. E donc anava quèrre la fanga a broa del riu, mès èra una fanga de sistre, e que veniá posca al cap d'un moment, donc fa que quand i aviá los pichons, que i aviá de pes dins lo nis, lo nis tombava, i aviá pas mai de nis que demorava jusca a l'an d'après. E donc i aviá de nisadas que se perdiá, per de que en tombant i aviá de pichons que se tuavan, de còps que i a los cats i anavan per manjar, o de veituras s'esclafavan, o s'espotissián. Donc i a cèrt un problèma, e es un factor de baissa de la populacion, per exemple. Donc aquel problèma es estat reglat a nivèl del vilatge, perque avèm fach, avèm fargat de nises amb d'argila, e los avèm plaçat en dessós de las lausadas o de las teuladas, per, cossí dire, manténer la populacion. A plan marchat. Mès bon, a cada endret son problèma. Alòrs, i a de còps que i a de monde que recomanda de far una mena de bacin amé d'aiga, totjorn, e de fanga, per dire, de fanga amé d'argila, totjorn, per dire de que los aucèls trapan lo material que cal. A la Còuna, per exemple, ai vist la darrièra sampa ont es que las irondas venián quèrre l'argila per bastir. Per dire que on se maina pas, mès i a fòrça de factors aquí per explicar la baissa de la populacion. Donc son las irondas las espècias las mai espandidas, mès i a tanben I a tanben l'ironda, la ribairòla, en francés dison l'hirondelle de rivage, e tanben l'ironda roquièira, qu'es una ironda que demòra, anam dire, de febrièr a novembre. Se'n va pas que un mes o dos e encara se'n va pas qu'en Espanha, que travèrsa pas, coma las autras, lo Sahara. Cal pensar donc que totas aquelas irondas son d'aucèls migrators, mès arriba de còps que i a que pendent l'ivèrn una tropelada d'un vintenat, trentenat, passa l'ivèrn al País Bas, dins de rauselièiras. Pas totas las annadas, mès es arribat. Mès enfin cal que i age d'insèctes, totjorn, sovent cal que i age de man de man. Alòrs cal pas confondre las irondas que migran lo jorn amb los faucilhs, que vesèm dins lo cèl aquí, mès tot negre, mès aquel faucilh amb la gòrja un pauc blanca, mès se vei pas. E aquel faucilh, el, al contrari, migra la nèit, e se'n va a la fin del mes de julhet, e torna un pauc pus tard, a la fin del mes d'abrial. Donc l'ironda podètz, vos cal belèu levar los uèlhs per gaitar las irondas, o los faucilhs, mès pensatz qu'es un ajudaire de primièra bòrda pels jardinièrs, pels ortalièrs, perque manjan pas que d'insèctes, es un aucèl, un amic de l'òme. E me rapèli totjorn d'una dicha que lo dròlle disiá: «Irondèla, passa, bèla, ont as ivernat?» «En Atena, sus l'antena.» «Perqué me l'as demandat?»